DJ, DJ, DJ. Aya, kama unajua hauko kwa bridal team na wewe ni paparazzi, hebu songa tu kidogo. Kuna kitu ya maana sana inaanguka hapa. Tafadhali tusonge, songa tu. Songa. Kila mtu anafaa kuona kitu yenye ina happen hapa. Kindly, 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 kindly. Songa, maitũ aya mekalĩle vaya nĩ kana mone nesa. We, mũkũni wa visa ũte mũveta vu, wĩũsũsya simu mana nĩkĩ naku? Wĩenda ũkua depression vaeke. Pesa ndio si basi kwende wa basi hotel. Aya. Security tafadhali tusaidiane. Security tafadhali tusaidiane. Kui, kindly. Now, nataka my photographers na videographers waone, tafadhali, tafadhali. Tufanye njia. Tusonge tu kando kidogo. Tusonge kando kidogo. My brother, tusonge kando kidogo, please. Kule kuna kamera ya Nairobi. Tafadhali. Wale wako Nairobi na diaspora wanaangalia. Tuingie kwa line. My brother, simama pale. We, andũ aya makwa mwĩ vaya, tũtanĩswa mwĩ vakwosa visa, tafadhali, songai vau. Asikalĩ, tethyai wĩa wenyu. Aandĩki ma maũvoo, nenda mũkue ũvoo. Aya. Madishe, wathi ũsu, wathi ũsu, na ũiwĩkĩa wasya mũseo, wĩthĩe nĩtĩkwĩw'a ndeto ila syumĩte kanyw'anĩ wa kĩndũ wa Joel. God, no. We, aya, mwangalie ndani ya macho, mwangalie ndani ya macho, mwangalie ndani ya macho. Okay, Fortune, it's your turn now. Just tell him something that you've never ever told him. Ati mic. Tumpatie mic? Okay, sawa. Okay. Lakini nasikia kuambia be kitu. Okay, wengi wape. It's your day. Have fun to the fullest, okay? It's your secret. Oh, anasema. Ingũkũlya ĩ, woneetwe wĩ kyaũ? Wenda kwĩw'a nĩ kana wĩka ata? Okay. Mwambie, mnong'onezee tu masikioni. Na wĩthwa wĩsĩ nĩndonya kũkũlya kĩla watavw'a. Haya. Mwambie kitu hujaimwambia in this life. Mwambie, we Ngai mwenye. Mweka ng'ang'e mapenzi maendaa kĩvũvũ kyu kya ũu, nĩ ngũkolo yuyu. Okay, sawa, mkaribie. Okay, we Ngai. Mwambie. Wi. Ati, anĩ ngũthuĩkĩa Ngai wa tei wenda kwona kyaũ. Akimaliza unaniambia done. Bas, bas. Now, it's your turn, Joel. Mwambie kitu hujaimwambia kutoka mjuane, mpatane kwa hii dunia. Hujaimwambia, just tell her. By the way, nye bebu, ĩla mbona au, ngilasya nakwona ngavalũka nthĩ. Mathĩny'a lombo nau, nye ndiĩthaa ndiw'a nesa nakwa nĩw'a au. Nĩw'a au ta. You done? Haya, sawa. Ipo zawadi kubwa hapa. Haya. Wajua sasa ni mpaka umpe, amvalishe king. Haya, sawa, chukua basi. Haya. Songa, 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 songa kidogo. The conqueror, the lion, the champion, the lion is here. We. We, we. DJ. Nĩ kũveva tu. Nzeve vaa yĩthe nĩ ngele. Vaa wĩthie nzeve nĩ ngele. Ambia, that's enough. Na yu ndũmũkwate o nesa ĩ. Ũmwonye vala mwĩkalany'a ko nĩsĩ kũla mwĩka. Kwata i, kwata ilũngo. Mũndũ namamaka na ilũngo ũvuĩthĩlwe vau lakini. Mbesa si. Ana wamanya mbesa, wamesya mbesa mbingĩ ona ndwenda syĩndũ ila wona ata expensive. Ila wĩona nĩpigĩte suti yo. Pesa na mimi. Atai ũkaĩlĩ ombata yoyu ũthinanie nakwa. Aya, now. Wait, that's amazing. You look amazing. They are looking amazing. Question tag. They are looking amazing. Amazing look they. Are they amazing look they? Yeah, Mwesh, they are looking amazing. Amazing they. Nũndũ mũtumĩa wa mũndũ nĩwe mwana wake wa mbee. Atĩwe Yesũ, ũsu wĩthĩwa mwana waku wa mbee, ũla wambĩĩa kũneena nake ũtanakwata kana. Ĩndĩ nyie kĩla ngũtũngĩa Ngai mũvea nĩ kwĩthĩa Ngai nũmaathimĩte, nĩwe nĩ na ũtanu, nĩ kwĩthĩa me tambyanĩ yĩngĩ mathi kwambĩĩsya vala nĩmatambĩtye. Ate we Yesũ, nĩtũngĩa Ngai mũvea. Yu nyie kĩla ndonya ũtavya Mwikali, mwana wakwa, ũthi ũkomĩte ũtwae. Wasũvĩa ũtwae, na ũsũvĩa mũtumĩa. Kũsũvĩa mũtumĩa nĩkwo kwĩtumwa, ũkĩlany'a na ũkombalya mbĩa. Mwana wakwa, o na kĩw'ũ kyoo kĩla kĩngĩvĩte ata, kĩkesĩlaa ĩũlũ waku, ĩndĩ kĩikakũkwala mũthenya o na ũmwe. Ata we Yesũ, endwa makwa, Ngai nĩmũtavyei, kĩathimo, kũathima mwana nĩ kũseo. Kumya ndeto kanyw'anĩ kwĩthĩaa kũseo. Mwana ũũ vala wumĩte, nĩ Ngai wĩsĩ, nĩ kwĩthĩa namũtavasya ndeto, lakini ũmũnthĩ avikaa vandũ ambĩa mama ĩtawai Mwathani. Nũndũ ookaa ookitya kĩĩma ndeto ila namũtavya, atheea nthĩ, ookĩlya. Ĩndĩ ambĩa mama ĩtomba athani. Yu nyie kĩla ndonya ũmwĩa, mwana wakwa, nĩenda wĩtĩkĩle, ũmũnthĩ iwumaala kwakwa. Na nĩwatwawa na wathi mũsyĩ wene. Na wathi nũndũ wa mali, ti kũsyaa wathi ũsyawa. Wasyawa mali, mwana wakwa, ndũsyaĩtwe neew'a. Neew'a sũsũ aũtwĩa. Wona wathi kũndũ ũkitya andũ maku maua mbu, watwa ũkua mbu. Nĩ kana mũvw'anany'a na, mũvw'anany'a mo. Wathi wethĩa makaa ũtukũ w'onthe moneena. We athĩ yo kũneena. Check. Ndwĩ mũthenya o na ũmwe ũkavĩngĩĩswa nĩ ndeto ya mũndũ. Ndwĩ mũthenya o na ũmwe, mwana wakwa, ũkakoma na ũthatu weetw'ĩkany'a nakwa. Kwĩkĩa kwĩthĩa kũseo, kũthasya ngoo. Ĩndĩ maũndũ wosaa ũkũvĩtĩlya vaa na ũvĩta, na we ũtiwa wĩkĩte ata? Ndiatavya ũvoo wa kindio ndũkĩkaa, watw'ĩka kindio milele. Na ũkona ũseo mũnene, mũuo wa Ngai ũkakũvw'ĩkaa kĩla mũthenya. Na ndwĩ mũthenya o na ũmwe ũkakoma na ũthatu, mwana wakwa. Nyie kĩla ngũvoya, kana aka kakwa nĩkathaĩtye na mũuo, na ngoo ĩmwe, ndakwenda ũvĩngĩĩsa. Na kũkũla kothi, nĩkathi mũsyĩ ũsu ũkone kyeni. Wĩthĩa mũsyĩ ũsu nĩwĩthĩa. Wĩthĩa mũsyĩ ũsu no wĩthĩe ũtathoketye andũ kana wĩthĩe ndwendete andũ. Kuma ũmũnthĩ, kyeni kyake nĩ mũsyĩ ũsu. Vakethĩe kyeni, na walyũku ũngĩ ũkwoneka wĩthĩe ũla watũaa vatiw'a wĩvo. Ndeto isu ndonya ũtavya mwana. Na nyie nĩ mũvea mũno. Mwĩkali, Ngai akũathime. Joeli, Ngai amũathime. Ngwate kw'oko. Ngai amũathime, na ũthi amũsũvĩe. Amen. Amũnenge ũtũo mũseo na ũkya mũseo. Ngai amũathime nĩkwĩthĩa mbeũ noyo ĩkalasya andũ. Na athi amũnenge mbeũ nzeo. Ĩthi amũsũvĩe mwake ĩane, na yumĩa, na yũmũsũvĩa. O tondũ nakwa, kana aka kakwa kenzũvĩte. Ngavika vau nĩvikĩte, kana kasũvĩĩte mũsyĩ woo, na kasũvĩa asyai, twĩ na mũtumĩa ũno, nĩko katũsũvĩĩte. No wene tũũngamĩte vau, ũndũ tũtheete. Ũndũ kwa tũtheetw'e nũ, mũtumĩa wakwa nyenda thũkũma. Tũtheetw'e kuma vaa, ivo tũtheete. Ũndũ ũkwona tũvunĩte yu, tũvunĩtw'e kana ka, nĩyo vamĩlĩ yakwa. Vamĩlĩ yakwa ĩkethĩanga mbee. Amen. Ĩkethĩa mbee, na ata makethĩa mbee. Amen. Mema kwĩke kũkĩla ũu matũvw'ĩkĩte. Amen. Ndina ndeto mbingĩ sya ũneena. Amen. Ĩndĩ ingũnenge Mwĩkali kyondo. Nĩmũnenge kyondo kya kũthi soko, nĩ kana akambĩĩsye kũka na maiũ ekĩe mũtumĩa wake vo. Nĩwe kana kaku yu, kala wathi kwambĩĩsya nako. We. Vaa nĩ na nzele, nzele ĩno nenda, ĩmwe ya kũthi wosini, ĩno ĩngĩ nĩ ya kwĩkĩa ũsũũ, manyusani. Kwisha. Na yu ngũkũlya, iveti kya mbaa Mbua, o na ũkethĩa mwĩngo, mwĩĩkĩa yeve, mwasilĩla. Ũndũ mũmĩtye thayũ ata? Ũndũ mũmĩtye thayũ ata? Ũu mũtasilĩla, na mũkew'a mũyo, ĩndĩ. Nyie ũũ now'o nĩtonya ũneena. Ndina ndeto ĩngĩ, ndavya mwana ũũ wakwa, nĩkwĩthĩa nĩnĩsĩ na athũkũmi ma Ngai. Na athũkũmi ma Ngai, talenti ĩla yĩ vaa, nĩnĩsĩ kana nĩ milele na milele. Nũndũ ti ya kũvw'anany'a, nĩ ya ũsyawa kuma nthĩ mbaka vu yavika. Mwĩkali, ndũkaatate kũsenzea mũthenya o na ũmwe. Ũtavany'e ndeto ya Ngai mbaka nzũkũ sikookwata kw'oko, mwana wakwa. Ũmũnenge mwanya, mwana wakwa, kũvikĩa tene na tene. Ũmũthaũsyae e wĩanĩ wa Ngai. Ndũkone syũa umaala nake. Ũkona wathi, ũkona ũla ũndũ ũnathũkũmaa Ngai, wamwonia ũthũkũma Ngai. Ndũkaone ta ve vandũ vatonya ũvĩngĩsĩka. Ũũ nesũvĩte, now'o ũkũthi kwĩsũvĩa na mbee na mũno. Thũkũma wĩa wa Ngai, mwana wakwa. Nyie ndi na ndeto ĩngĩ ndonya twĩa syana isu. Kĩla kĩvo nĩ kyathimo. Ndonya kwasya. Amen. Mwĩai amaathime. Tumpigie Yesu makofi mazuri. Kuusye biti ya tisa asio silila. Haya. Ana asa etwia. Mwĩ aseo kwa ĩsyĩtwa ya Yesũ. Aseo. Ninyie ĩthaa Fortune Mwĩkali ũno, na nĩw'a ndeto ta kyakwatwa nginya mũthya, o nakwa na nthĩ yothe kathaa. Kyakwa nĩ kũathima syana ichilĩ syĩkaatilwe ikatingũ, syĩlũngale ta kũndũ ngalĩte. Amina. Angũtavya mwĩo wĩ ndaya. We, akoni ma visa kwamba ũngonanĩsya visa na tata, nũndũ inywe ndĩsĩ. Tata, osa ũkwate, kwata kau. Ti kwathũwe nĩ, ĩfanye nĩtĩsene. Wĩthĩe kĩndũ nĩkyonekaa ĩtave kĩngĩ. Ona ene wĩthĩe. Kyoneka nĩtĩsene mũno. Nĩsĩ yu ngũa ĩno yaku ĩyĩkĩa o na ndũ ma kawaida. We, kũnangia tata moko maseo mwa, kangũtavye. Asya malũngale ta ũ. Mũndũ akatoko.